Pu mapuchengen nielu fill piam taiñ kimal chumngechi tripay ta mapu. Femngechi taiñ pu kuyfikeche yem nütramkarkefuy engün mapuche kimün, taiñ chumngechi adkintukefiel ka adümkefiel itrofill mongen. Pu kuyfikeche yem adkintukefuy wenu mapu. Wenu mapu mew pewfaluwi fill wangülen mülelu antü mew ka pun mew, mülelu pukem mew ka walüng mew. Pu wangülen mew, pu kuyfikeche yem kimkefuy chumngechi amulekefuy ta antü, chew ta mülekefuy pikun mapu, willi mapu, puel mapu ka lafken mapu. Femngechi ka pikefuy chumül ñi tukukawün ka ñi entuketrakünun, ka pu kulliñ ñi koñün. Ti wangülen doy adkintuniekelu pu mapuche mew, Wünelfe pingelu. Fey küpalkelu antü, fey ta wüne wangülen adkintukelu iñchiñ wün mew, tripakelu kallfü wenu, chew ta ngellipukelu che, chew ta llitukelu ta antü. Pu kuyfikeche yem feypikefuy chumngechi triparkefuy pu wangülen wenu mapu mew. Kiñe rupa mülerkefuy kiñe üllcha domo, Llangka pingerkefulu. Fey ta fill antü adkintulerkefuy Wünelfe. Fey ta kisulerkefuy wenu mapu mew. Petu ñi küdawkenofulu, fey ta adkintulerkefuy. Kiñe antü Llangka perkelafi feychi wangülen, ñamturkefuy. Femngechi perkefi kiñe fütra pelon ina lewfü mew, ka pemerkefi. ¿Chem pelon ta tüfa? Llangka pichin llükarkefuy, ka perkefuy kiñe weche wentru pelontungerkefuy. Feychi wentru feypifi Llangka: —Mari mari Llangka, kümey tayu we pewün fachantü. Llükarkefuy Llangka, pepi dungukenofulu, rume afmaturkey. —Llükakilnge, eymi kimnien. Fill antün pewkeyu wün mew, eymi ka pekeen. Llangka adümkelay, welu amuy feychi wentru mew. ¿Eymi küpaymi feychi wangülen pelontukelu wün mew? May, iñche feychi wangülen ngen, fewla narpan tayu pewün. Femngechi Llangka ka Wünelfe kimuwi engu, ka nütramkarkefuy engu. Wünelfe fill antü narpakey ñi trawal Llangka engu. Fey ta yerfi ñi kimal kisu ñi mapu. Nütramkarkefi ñi küdaw lelfün mew, ka nütramkarkefuy ñi pu che mew. Ti weche wentru dungurkefi pu wangülen mew, ka ñi chumngechi adkinturkelu itrofill mongen nag mapu mew mülelu. Iñchiñ werken ngeiñ wenu mapu mew, welu kiñeke che adümkelaiñ taiñ werken. Pu che ngoymakeiñ taiñ dungun. Iñche adümken tami dungun. Eymi rumel dungukemuiñ. Llangka afmaturkey Wünelfe ñi pifiel mew. Welu ayükülerkey ñi adümfiel pu wangülen ñi dungu. Femngechi pu wechekeche trawürkey wün mew ina lewfü püle. Kiñe antü Wünelfe feypirkefi Llangka ñi narwenoael. Fey ta wangülen, feymu müley ñi mülepuael wenu mapu mew. Narpawelayan, iñche tañi pu lamngen ñi werken ngen, tañi dungupayael eymi mew, tami ngoymalayan taiñ dungun. Iñche tañi fütakeche ñi kimün yenien, feymew adkintuken pu wangülen, fey tañi afkadietew. Kimnieiñ, rumel dungukelwiyiñ eymi. Naypaymi tüfachi mapu mew, tami trawal iñche mew. Iñche ka küpa amun chew tami mülen, tañi pewal kake wangülen. Iñche yeaeyu, pirmi. Amuayu. Wünelfe elurkefi ñi kuwü. Llangka pelontuniearkelu Wünelfe ñi pelon mew. Femngechi Llangka ka wangülenngetuy, wenunturkey Llangka ka Wünelfe engu. Fey adkintulerkefuy kom wallontu mapu mew. Rume eyañerarkefuy. Tüfa mew, mew pekefuyu kuyfi mew. Kimnien. Mür mülerkefuy engu wenu mapu mew. Fill wün mew adkintulerkefulu engu wallontu mapu ka pelonturkefulu pu che witrakelu. Femngechi Llangka perumefi ti wenu mapu mongen, fey ta nag mapu mongen ka. Feymew pu wangülen küpa dungukemuiñ. Pu wangülen kimniey kom dungu küpaley nag mapu mew. Wünelfe ka Llangka rume piwkeyewingu. Mür mülepuyngu ta werken ta fütra diñarkengu. Rupay ta tripantu, Llangka kim mongelarkey pu wangülen engu. Welu kiñe antü fey ta kimniey kisu ñi reñma rume weñangkey ñi alü mapuleael, feymew weñangkey Llangka. ¿Chumimi, Llangka? ¿Chumngelu llegwelaymi wün mew? Pichin pelotuymi. Weñangkülen, weñangkefiñ tañi pu che, feyengün ka. ¿Küpa amutuymi? May, küpa mülen tüfa mew, welu tañi reñma rume kutrankakey. Wünelfe pefi Llangka ta pañurkefi ñi ange. Iñche kimnien tami müleael tami pu che engün. Iñche mew müleyaymi, eymi ka mapu mew tripaymi. Ayükülen tami afkadifiel ka pelontufimi wallontu mapu. Müley tami wiñotuael. Eymi yeaymi iñchiñ taiñ werken. Küpa afkadiyeyu. Rumel mülekeayu. Wün mew pekayu ñagi pun mew. Eymi yeaymi wenu mapu. Femngechi, Wünelfe yerfi Llangka inalewfü mew, chew ta wüne trawürkefu engu. Rupay ta küyen ka Llangka niepüñerkefulu, ka küpa koñirfulu lewfü mew. Kiñe pun mew triparkey fentren wangülen, kiñe fütra lewfüngetuy, fey wüla wenunturkey wenu mapu mew, femngechi triparkey wenu lewfü. Fey ta Wünelfe ñi pu yall, tüfa afkadikey kake pu wangülen mülelu wenu mapu mew. Wünelfe afkadikefi pu mapuchengen. Tüfa ta poyewün ñi wangülen kafey. Nütramkaen, papay kuyfike dungun, mülelu kutral mew. Iñche allkütualu ka ülkantuafiñ tañi pu